Zamandaş tehnologiyaların kullanması agrar sektorunda verirlär kolaylık kaldırmaa çiftçilii ekonomikanın üüsek uurlarına. Dronnarın kullanması çoktan geliştirilir dünnenin en büük devletlerindä: Amerikada, Evropa devletlerindä, Kitayda hem Braziliyada. Dronnar yardım ederlär yapıp kırların görüntülerini, kartaları kurmaa, erin durumunu belli etmää hem kısa zamanda zor işleri geçirmää. Bununnan bilä zeedeletmää berekedin kalitesini hem sayısını da, nışannadı zamandaş tehnologiyaları kullanması uzmanı Vitaliy Sakara. Zamandaş tehnologiyaların kullanmasınnan biz yardım ederiz çiftçilerä azaltmaa arçları hem zeedeletmää gelirleri. Moldova devletindä bitki yıllarda dronnarı başladılar kullanmaa kırları serpmää deyni. Onnar verirlär kolaylık merayı çiinämedän işi yapmaa. Bundan kaarä dronnan serpmäk verir kolaylık pestiţidların kullanmasını da azaltmaa. Мы на основе нашего опыта сделали такой вот расчёт только по одной культуре, по пшенице. Biz yaptık bir analiz da gördük, ani traktorlan çiinener pek çok. Merada, angısı serpildi dronnan, ekin berekedi kurdu 5600 kila. Orada, neredä çiinendi traktorlan, 5000 kila ekin toplanıldı. Опрыскивателем самоходным. Там, где они не заходили колёсами, было получено 5 тонн 600 килограмм. Там, где они заходили колёсами, было получено 5 тонн. Nicä nışannadı uzman, bu iş elbetki belli oldu berekedi kaybetmäk sayısında da. Eer kaybelärseydi 5 proţent, o kuracek 78 bin ton ekin, paraya çevirdiynän 430 milion ley. Eer 10 proţent kayıp olarsaydı, 156 bin ton ekin, paraya vurduynan 860 milion ley. Dronnarın kullanması büünkü finans krizisi vakıdında büük fayda var nicä getirsinnär küçük çiftçilerä, nışannadı Komrat devlet universitetinin agrar fakultetinin öndercisi Sergey Kara. Мы знаем, что есть ряд стран, которые давно уже внедряют Biz bileriz, ani kimi devletlerdä pek aktiv kullanılêrlar dronnar. İsteerim sölemää, ani alarak esaba büünkü paaları solärkaya hem traktorların paasını, dronnarı kullanmaa çok taa ucuz çıkêr. И внедрять в сельскохозяйственное производство нашего региона. Dronnarın kullanması regionun çiftçilerinä deyni verir kolaylık esaba almaa klimat koşullarını da. Скоро мы будем внедрять более Sanêrım, ani enilenän klimat koşullarında kısa zamanda biz taa çok dronnarı kullanmaa başlayacez. Bizim başarılarımız çekilerlär onnarın kullanmasından pek. Иногда сроки, то есть актуальность ведения тех или иных операций на плантациях, полях. Büünkü gündä regionumuzun taa çoyu çiftçileri küçüräk, hem çoyunun yok kolaylıkları satın almaa paalı tehnikayı. Bu iştä onnara şüpesiz yardımcı olaceklar dronnar. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.